Агуу ехэ Илалтын 75 жэлэй ойдо зорюулжа, Чимит Цыдендамбаевай «Геройн эхэ». Бабуева Цырен-Долма, Хүнхэр нютаг. Удаан хүлеэгдэһэн бэшэгынь уйдхартай мэдээсэл асараа һэн. Эхэ ороноо хамгаалжа хүбүүнтнай алагдаба гэһэн байгаа һэн. Үдэр бүри хүлеэгдэһэн, үглөө бүри дурдуулһан эмгэн буурал эхын эгээл ганса хүбүүн һэн. Алагдашоо гэжэ бэшэгдэһэн аюулта хүндэ энэ үгэдэ эхын зүрхэн яабашье этигэжэ шадахагүй байгаа һэн. Хүгшэн эхын хасар дээгүүр хүндэ нёлбоһод мухарижа, уруугаа хаража хүдэлэнгүй, удаан шэмээгүй һуугаа һэн. Хэдышье олон жэл үнгэрөөб даа, хэлэндэ ороходоо хүбүүнэйнгөө эгээл түрүүн элихэнээр «эжы» гэһыень һананаха. Хасан нуурай байлдаанда хамагһаа зоригтой ябаһандаа олон нүхэдтөө магтуулхадань омогорхон һууһанаа һананаха. Буурал эхэдээ хүбүүмни бусажа огто ерэхэгүйл, түрэһэн эжыгээ баясуулжа, түрэл үгэеэ хэлэхэгүйл. Дайн сэрэгэй дүүрэхэдэ дайда дэлхэймни сэсэглэхэл. Үнэн нүхэдөөрөө хүбүүмни үргэн таладаа гарахагүйл. Шэниисэ таряагаа хаража, сэдьхэлээ баясажа ябахагүйл. Адуу малайнгаа олые аялга дуундаа дуулахагүйл. Үндэр улаан бэриие үтэлхэ сагтаа зарахагүйб. Һайхан хүүгэн ашые һалага гартаа барихагүйб. Хүбүүнтэйм наадаһан нүхэдыень хараха бүридөө уйлахаб. Хүбүүгээ огто мартахагүйб. Хуурсагтаа оротороо шаналхаб. Мүнөө дахяад уйлахагүйб. Мүнөө уйлаха саг бэшэ. Ганса һайхан хүбүүгээ гашуудалай нёлбоһоор үдэшэхэгүйб. Хүбүүндээ хадагалһан тоһоёо холын фронт эльгээхэб. Хамта дайнда ябаһан хани нүхэдынь садуужаг. Эрхэ хүбүүнэйнгөө хубсаһа эжэл нүхэдтэнь эльгээхэб. Хүбүүнэйм хани нүхэд хүйтэ һалхи бү үзэг. Дулаан дэгэлтэй, садхалан, дорюун хүсэтэй хүбүүдни эхэдэ уйдхар асарааша эзэрхэг дайсадые сохюужаг. Булад геройн эхэ гээшэб, бусадай хажууда уйлахагүйб. Хүгшэн эхын нюдэд соо хүбүүнэйм зоригые харуужаг лэ.